Iyẹnrẹn omavwerhovwẹn vwọ kẹ ihwo ri vwo ẹguọnọ kugbe omavwerhovwẹn vwọ kẹ ephẹrẹ vẹ akpeyeren rẹ Urhobo. Orọnvwọn rẹ oyibo se dictionary rẹ Urhobo ke nuphia hẹrhẹ kpẹ. Dictionary na ọ vọnre vẹ erọnvwọn sansan re ka nẹrhẹ wọ reyọ oma kẹrẹ asan wo nurhe, yono omamọ ephẹrẹ Urhobo kugbe eruo vẹ aghọghọ uku avwanre. Su wo yono nẹ otọ cha vwẹ Urhobo wẹn, yẹrẹ wọ mrẹ ephẹrẹ na abọ, orọnvwọn na ka nabọ je we mamọ. O ji ka nẹrhẹ wo yono phẹphẹre kugbe ọhọ eje. Kidie wọ hẹrhẹ? Nabọ mudia ghwa vwọ kẹ ikuegbe kpokpọ, e se vwo yono ukokodo vẹ ekpurho rẹ akpeyeren Urhobo kugbe. Ruẹ oma phiyọ, yono, ru vẹ aghọghọ. Dictionary rẹ Urhobo rẹ guọnọ na, ọ cha ọmọke krẹn. Urhobo wa do, Urhobo wa do, mi yen riọn.